Oke, selamat untuk semuanya. Perkenalkan, kita pe nama ini Kiel Nayoan, dan kita berasal dari keluarga yang sangat sederhana. Iyo, tapi walaupun kita sederhana, kita ini sarjana. Ta pe papa dia cuma bekerja sebagai tukang ojek. Iyo, cuma sebagai tukang ojek. Kita nda malu walaupun kita sarjana, ta bilang ta pe papa tukang ojek. Karena apa? Karena kita bangga pa dia. Dan pernah satu kali kita lihat ta pe papa dia sementara baojek, kita lihat dari jauh dia dapa penumpang, oma-oma. Ta pe dalam hati, "Terima kasih Tuhan, ta pe papa dapa penumpang." Dia lewat di muka pa kita, kong ta bilang, "Uish." Pas dia se turun, oh Tuhan, tu oma-oma dia muat, oma-oma umur 70 tahun. Pas dia se turun, oh Tuhan, tu oma turun nda bayar. Ta pe dalam hati, "Oh Tuhan, Pa, torang ini masih berkekurangan, kiapa tu oma turun nda bayar?" Pas ta pe pa baputar, ta dola, "Pa, Pa, kiapa? Pa, torang ini belum berkecukupan, kiapa tu oma turun nda bayar?" Malah kita yang dapa marah. "Ngana memang bodok." "Kiapa, Pa?" "Dia ngana pe oma." Kita yang dapa marah. Ta pe keluarga ini bagus skali. Kadang kita ja risih lihat ta pe keluarga ini karena menurut kita ta pe keluarga ini unik. Iyo, saking uniknya, pernah satu kali ta pe orang tua itu dia iko-iko tren. Iko tren-tren zaman skarang. Pernah satu kali kita pulang di rumah, sampe di rumah, oh Tuhan, ta lia samua pintu so tutup. Pas ta pe maso di pintu, pas ta buka tu pintu, ta pe mama so standby, HP di muka. Dan ngoni tau apa yang dia lakukan? Pas Ege besara, le kong so skidi, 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 skidi. Dia ba TikTok. Ta pe mama ba TikTok, ta pe dalam hati, "Oh Tuhan, Ma, kalau papa lia bagimana?" Kong ta pe ma bilang, "Apa? Cuma lia sana di kamar belakang." Ta pe pa sementara dua, tung, tadak, tak, tung. Dua-dua da ba TikTok, no. Aduh, parah skali. Huh, kasiang. Tapi kita ini dari Tondano, ya, dari Tondano, dan kita dari Tondano, kita datang di sini di Manado. Sementara kita dalam perjalanan tadi da datang kemari di Manado, kita baku dapa dengan rombongan pengantar jenazah. Ngoni tau to tu rombongan pengantar jenazah yang ada mobil jenazah? Kong di muka mobil jenazah itu selalu ada rombongan yang pake motor knalpot ribut, kong dong so gas-gas tinggi. Brang! Brang! So gas-gas tinggi, so main klakson, tit, tit, tit. Yang lebe parah tu da bagonceng. "Weh, bapinggir, bapinggir!" Masalahnya yang disuruh bapinggir so di trotoar. Dia bapinggir di mana lei, kasiang? Nyanda mungkin kan ngoni sementara mengantar jenazah pake mobil jenazah, trus ada dari arah berlawanan dia datang kong dia bilang, "Eits, nembole, nembole lewat, nembole." Nyanda mungkin, karna so jelas Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009, Pasal 134. Itu so jelas skali bahwa kendaraan seperti mobil jenazah diberikan prioritas. Ngapain ngoni mo gas-gas tinggi? Nda usah tu bawa bagitu, itu cuma biking cilaka di jalan tu orang-orang pengendara yang laeng. Toh? Tepuk tangan dulu buat kalian semua. Luar biasa. Itu pesan moral loh. Dan kita mau curhat, dulu kita ini nakal skali. Nakal. Saking nakalnya, ta pe mama ta pangge papa. Iyo, dulu kita nakal skali. Kita ini dulu pemadat skali, tukang baroko skali. Cuma kita, torang pe baroko dulu, waktu torang muda, beda dengan anak-anak zaman skarang. Yang spanggal-spanggal, pranggang-pranggang, beda. Karna apa? Karna dulu torang kalo baroko biasa saja, cuma tarek. Sudah, aman. Mar skarang do eh, oh Tuhan, alay-alay ini anak-anak. Skarang dorang tarek. Dia tola biking bulan. Dia tola. Alay skali. Maksudnya biasa jo dang, kalo baroko biasa jo. Kong skarang lebe parah, masih kecil-kecil itu so baminum. So miras, padahal masih SMP, SMA. Oh Tuhan, kita dulu pun ini pang baminum. Baru skarang so nyanda, so bertobat. Cuma kita paling binci setiap kali, pasti ngoni pernah ada, ngoni selalu ada pasti. Ngoni pernah nda, setiap kali ngoni baminum, selalu saja ada ngoni pe tamang yang baru satu kali minum, dia so mabo. Baru satu kali minum so mabo. Langsung baru satu kali. "Oh, kawan, kita kuman kalau minum pagi, kalau pagi." Maksudnya biasa jo. Ada yang lebe soe, dia datang kong langsung ba status. "Masih torang. Masih torang." 2 menit kemudian, akhirnya ada yang bakomen, "Pulang sekarang." Pas dia baca, oh, depe papa. Akhirnya 2 menit kemudian dia ba status ulang, "So kurang dorang." Aduh. Maksudnya kalau menurut kita, kalau mo minum, biasa jo, jangan alay-alay, minum santai. Kalau misalkan ngana so mabu, lebe bae pulang. Contohnya ta pe om, dia kalau so mabu, dia langsung pulang tidor di jalan. Aduh, parah. Cuma yang paling, menurut kita yang paling parah, ada tamang yang dia baminum. Dia kalau baminum, oh Tuhan, dia bacerita so tempel. Ngana di sini, dia tempel bagini, kong bacerita di muka pa ngana pe biji mata. Sob. Kuman. Kita ko mangana deng na pe sebe, oh, baku oro dekat kali dorang, bro. Biasa jo. Biasa jo. Maksudnya kalau minum biasa jo. Ini ada yang so, "Wow! Kiapa?" Pas dia bagi, dia lewat, "Kiapa?" Oh, depe papa. Oke, terima kasih, kita Kiel. Thank you, God bless.